መርሐባ ብኩም ወደለ ዲብ ህሌኩም ቀድረ ሰላመትና ከብጦ። ሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት አዜ ለተሌ በርናምጅ ትግረይ ቱ። እትሊ ናይ ዮም በርናምጅ ትግረይ ዲብ አካን በርናምጅ ምትመክሩኒ መቃበለት ርኢስ እስያስ አፈወርቂ እብ ክሱስ ጋራት ቀበት ዐድ ለወደያ ካልኣይ ክፋላ እግል ንቀድም እግልኩም ቱ። ከሙታብዐት በኪተት ዲብ እምብል ሰልፍ ናይ እላ ሰዓት ተፋሲል አክባር። ናይ እላ ሰዓት አክባር ከዲባ ተፋሲሉ። ርኢስ እስያስ አፈወርቂ፣ ምልክ ሳልማን ቢን ዐብደልዐዚዝ እበ ወደዩ እግሉ ዐዙመት ለወደያ ናይ ሰለስ አምዕል ዝያረት ረስምየት እንደ አትመማ፣ ማሌ 20 ፋብራይር ሐቆ ድህር አቅበላ። ርኢስ እስያስ ዲብ ሰዑድያ እተ ጸንሐ እቱ ወክድ ዲብ ዮም 17 ፋብራይር ምስል ምልክ ሳልማን ቢን ዐብደልዐዚዝ፣ ዲብ ዮም 19 ፋብራይር ሄኒ ምስል ዋሊ አልዐሀድ አሚር መሐመድ ቢን ሳልማን ዐብደልዐዚዝ፣ መዲነት ሪያድ እተ ወደዩ ህድግ ዲብ አዳቀቦት ዕላቀት ታሪከይት ኤሪትሪያ ወሰዑድያ ወዓም መዓወነት መንጠቀት ቀይሕ በሐር፣ ክምሰልሁመ ክልኢተን ደውለት እተ ከስስ ቀድያት ወተጠውራት መንጠቀት ሀድጋ። እተ ህድግ እብ ጀህት ኤሪትሪያ ወዚር ካርጅየት አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማኔ ገብረአብ፣ እብ ጀህት ሰዑድያ ሄኒ ወዚር ካርጅየት አሚር ፈይሰል ቢን ፈርሓን ቢን ዐብደላ፣ ወዚር ደውለት ወነፈር ምጅልስ ውዘራእ ዶክቶር ዓስም ቢን ሰዓድ ቢን ስዒድ ሐድራም ዐለው። እምበል እሊ፣ ርኢስ እስያስ ዲብ መጃላት ጣቀት፣ ርዝቅ ዓሳ፣ ሐርስ ወተዕድን፣ ረአስ ማል እግል ልክስኦ ምስል ለልሐዙ ሰዑድይን ሰብ ማል ዲበ ወደዩ ህድግ፣ ፍንጌ ክልኦት ለእቅትሳድ ለህሌት አርድየት ጣቀት እንዴ ዘክረ፣ ኤሪትሪያ ኬሰት ረአስ ማል ሰዑድያ ክምሰል ትትከበት አከደ እግሎም። ውዛረት ሐርስ ዐለፍ ንዋይ አክደር እግል ልትራዘቅ ለአመማ ሐርስ እምበል ትርበት ሃይድሮፖኒክ ፋርሚን ሐረስቶት እግል ተትአምር አንበተት። እሊ ዲብ ብዝሓት ድወል ዐለም እት አዳቀቦት ዐለፍ አክደር ዶር ዐቢ ለቡ አግቡይ አብቃል እበ ከብደ ለህሌት ሙነት እንዴ ሰዳ፣ እብ ማይ ሌጠ እምበል ትርበት ለበቅል እቡ ወለ ጽበጡ ለወስክ እቡ አግቡይ ቱ። እሊ ሐርስ እምበል ትርበት ሐረስቶት አህምየት እንዴ ፈህመው፣ ብዙሕ ጅንስ ሐይዋናት ክምሰል ዒን ሐዲስ ወአክደር ዐለፍ እግል ልግብኦ ክምሰል ቀድሮ እንዴ ፈህመው፣ እግል ልምዶዶ ሐብሬ ካፍየት ሐቆ ሐዘው ሄኒ፣ ውዛረት ሐርስ እግል ልስአሎ ክምሰል ቀድሮ ሕቡር ሀላ። ኤሪትሪያ ዲብ ዓስራይ እጅትማዕ እድንያይ ዐቦት መደይን ወተጠውሩ ወዲብ ሰብዓ ወሐምሳይ እጅትማዕ ልጅነት እድንያይት እትፋቅየት ድድ ኩሉ ጅንስ ፈናታይ ዲብ አንሳት ሻረከት። ሰፊር ኤሪትሪያ ዲብ ጅምሁርየት ኬንያ አሰይድ በየኔ ርእሶም ኤሪትሪያ እንደ ወከላ ክምሰል አሚን ዓም በርናምጅ ድቡል አንሳት መነዘመት መጅልስ ቅራን፣ ነፈር ጀህት ጌምየይት ናይ ዐቦት እንደ ገብአ፣ ዲበ ምራድ ወድ አዳም አሳሲ ለአመመት ዐቦት ዲብ ለሄርር ወለሔሰ አግቡይ መናበረቱ እቱ እግል ልብሐስ ወልፈትሽ፣ ምን ዮም ሰማን እስክ 13 ፋብራይር ዲብ አቡ ደህቢ ኢመራት ለገብአ እጅትማዕ ሻረከ። ዲበ ናይ ሕኩመት ወምን ሕኩመት በረ ላተን መአሰሳት ወከይል አንሳት፣ ሻባት ወምስኩናም ክምሰልሁመ ዲብ ዐቦት መደይን ለልትሓበሮ ጀሃት ለሻረከው እቱ እጅትማዕ፣ ዲብ ዐቦት መደይን አህምየት ለቡ በርናምጃት እስትራተጂ ዲቡ ሀድጋ። እብ ጀህት ብዕደት እብ ርኢሰት መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ አሰይደ ተክአ ተስፋምክኤል ለትመርሐ ወፍድ ኤሪትሪያ፣ ዲብ ዮም 14 ፋብራይር ዲብ መክተብ መነዘመት ምጅልስ ቅራን ጅኔቫ ዲበ ለገብአ፣ ሰብዓ ወሐምሳይ ርቱብ እጅትማዕ ልጅነት እድንያይት እትፋቅየት ድድ ኩሉ ጅንስ ፈናታይ ዲብ አንሳት ሻረከ። ለልኡክ ቀደምላ ናይላ ቀደመ ምን ሰነት 2013 እስክ ሰነት 2017 ለገይስ፣ ዲበ ግድላ ድድ ኩሉ ጅንስ ፈናታይ ዲብ አንሳት ክምሰልሁመ ዲብ ናይ ሲያሰት፣ እጅትማዕየት ወእቅትሳድ ወዓዳት መጃላት ለሰጀለት ዐቦት ለትረከበት ዐውቴ ለአቃይም ሱሳይ ተቅሪር ሕኩመት ኤሪትሪያ ወዝያድ ተውዴሕ መፍሁም ቀደመ። እት ደንጎባ ምን አንፋር ልጅነት ዲበ ቀደማ ሰአላት ተውዳሕ ኮላት ሀያባ፣ ሕኩመት ኤሪትሪያ ክምሰል ዲማ ለበ መብዳእ እንዴ አምነት ምን መደት ግድላ ስላሕ ለሸቄት እቡ አህዳፍ እግል አከዶት መሳዋት ወተጠውር አንሳት እምበል ሕላል ለትቀደም እቱ ዳይ ክምሰልቱ አከዳ። እብ ጀህት ብዕደት ኤሪትሪን ስካን ሮማ፣ ሚላኖ፣ ቦሎኛ፣ ፓርማ፣ ፈራንሳ፣ ቪዛ፣ ናፖሊ፣ ካቶኛ፣ ባሪ፣ ቬርኖ ወቶሪኖ ኢጣልያ፣ ቅብለት ለንደን ብሪጣንያ ወመንሃይም ክምሰልሁመ ጀርመን፣ ፈንቅል እግል ዐማር እባ ትብል ስቅራት 30 ሰነት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል ለለዓይዶ እት ህለው፣ ፈርዕ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ ኮሎምቦስ ሆየ ሄኒ፣ ዝክረት 40 ሰነት መትአሳስ መሕበር ወጠን አዋልድ አንሳት ኤሪትሪያ ወዝክረት 30 ሰነት ዝክረት ዐመልየት ፈንቅል እብ ንያረት ዓየደው። ዝክረት ፈንቅል እላ ፍራስ ሹሀዳ ለሰለመውና ሕርየት ኤሪትሪያ፣ ሲያደታ እንደ ዐቅበት እተ ትወቀለት ደረጀት ዐቦት ወመትቀዳም እግል ትብጸሕ እግል ንሓፍዝ ወነዐምረ መስኡልየት ክም መዋጥኒን ክምሰልተ ለተአተፍቅ ክም መዋጥኒን ሄኒ ገለድና ለነትሐድስ እተ መናሰበት ክምሰልተ ለመዋጥኒን ኦሮት ከዶሩ እተ ወዱ አያድ ሐብረው። እምበል እሊ፣ መትነዛም ሸባባት ጀብሀት ሸዕብየት እግል ዲሞቅራጥየት ወዐዳለት ዲብ ጁባ ዲብ ዮም 16 ፋብራይር ተእሲር ተዋስል እጅትማዒ እበ ልብል ርእስ ህድግ ሕበር ነዘመው። እተ ፈዛዕ ሸባባት ዲበ መትነፋዕ ተዋስል እጅትማዒ እግል ዕቤ ለአመመ ህድግ ተዋስል እጅትማዒ መንፈዐት ምንመ ቡ፣ ተእሲር እኩይመ ሰበት ቡ፣ ኤርትርይን ሸባባት ፈዛዐት ወእምር እብ ዐቅል አግቡይ እግል ልትናፍዑ ቡ ሌከ ቀደመት። ደንጎባ ሰፊር ኤርትርያ ዲብ ጅምሁርየት ግብለት ሱዳን አሰይድ ዮሐንስ ተክለሚካኤል፣ ለበርናምጅ ለነዘመት እንደ ሐመደ፣ እሊ ለመስል በርናምጃት እብ ለትወቀለት እግል አተላልሄ ንፋና። እሊ ክና ዲብ እንቱ፣ መሐበር ሰብ መካይን ዋይት እግል ኬሰት ረእስማል ወመዓወነት ዲበ ጅዳ ወስዑድያ ወራታት ለቃይም እጅትማዕ፣ ዲብ ዮም 16 ፋብራይር ሰርገላ። ዲበ መደይን ስነይ ባርንቱ አቅርደት ፈህም ሸዐብ ዲብ አህምየት መዓድን አዮዲን ለትሓበረ እቱ ጨዋ አግቡይ መትነፍዖቱ ወሕፍዘት እግል ልዕቤ ለአመመ አትፋዝዖት ገብአ። መስኡል ፈርዕ ውዛረት ዓፍየት አቅሊም ጋሽ በርካ ዶክተር ሐይሎም ኪዳነ ዲብ አህበዩ ሸሬሕ፣ ሕዴን አዮዲን ዲብ አዳም ወንዋይ ለሰብባ መደረት ካፍየት ቀሊል ክምሰል ኢኮን፣ ኢራትዕ መትነፋዕ አዮዲን ሄኒ እግል ቀሊል እግል ልትአሰር ለኢቀድር ምስክና ወበራደት ዐቦት ዐቅል ክምሰል ሰብብ እንዴ ሐበረ፣ ምጅተማዕ እግል ሩሑ ወንዋዩ አዮዲን ለትሓበረ እቱ ጨዋ እብ ዋጅብ እግል ልትነፈዕ አትፋቀደ። ዲብ ፈሬዕ ወከይል ዕልም ሙነት ሻብ ፈሀድ መሐመድ እብ ጀህቱ፣ ነዋቅስ አዮዲን ዲብ አዳም ወንዋይ ሐቴ መደረት ካፍየት ዓፍየት ክምሰል ቡ እንዴ ሐበረ፣ እብ ሰበብ ዲብ ሕፍዘት ወመትነፍዖት አዮዲን ለትሓበረ እቱ ጨዋ ዲብ ትትርኤ ህማሌ በዝሓም መዋጥኒን አረይ ሕዳን አዮዲን ገብኦ ሰበት ህለው፣ መፍርየት፣ ለለዋዝዕ እቡ ወለ ለትናፈዕ እቡ መሻክል እንዴ ፈመው ደማነቱ ለኢተአከደ ጨዋ ምን መትነፋዕ እግል ልጀመሎ ፋነው። ምዲር ፈሬዕ ተጃረት ስናዐት ወመዓድን አቅሊም ጋሽ በርካ ኮሎኔል የማነ ፍስሐ፣ መጥመጦርላ ዲብ መአሰሳት አፍረዮ ጨዋ ለገብእ መራቀበት ዲብ አህምየት አዮዲን ለሀሌ ፈሀም ወለአወዜዕ ወለትናፈዕ እቡ ዲብ ዐቦት ወመሻክል ነዋቅስ አዮዲን ዲብ አቅለሎት ለረከዘት ወራታት እግል ልሰርግል አትፋቀደ። ሀይአት ክደማት እግል መትነፋዕ ለቀድሞ ጨዋ አዮዲን ክምሰል ብቱ እግል ለአኩዶ፣ ወእብ ዋጅብ እግል ለአኩቦ መትነፍዖቱ ፋኢደቱ እንዴ ፈመው፣ እብ ዋጅብ እግል ልትነፍዖ እቡ እንዴ መክረ፣ ለበርናምጅ እግል ልትዐወት እብ ደረጀት አቅሊም ወምዴርያት ለአራቅብ ልጅነት ክምሰል ተአሰሰ ሄኒ ሸርሐ። ለመሓደረት ዲብ አህምየት ወእክቤ አዮዲን ለትሓበረ እቱ ጨዋ ለጸንሐ እግሎም ፈሀም ክምሰል ዐቦ እንዴ ሸርሐው፣ መሽተርከት መአሰሰት አፍረዮ ጨዋ መራቀበት እግል ትግባእ እተን ሀለዮት አዮዲን ዲበ ጨዋ እግል ትትአከድ ሄኒ ሙታብዐት ሰብ ምህነት እግል ትግባእ ለልብል ረአይ ሄኒ ቀደመው። እላ ክርን ግቢል ተ። ቱርክየ፣ ሩስያ ወኢራን ዲብ ሽኡን ሱርያ እጅትማዕ ሱላሲ ሐዲስ እግል ሊደያ ክምሰልተን ውዛረት ካርጅየት ቱርክያ ተአመረት። ለእጅትማዕ ዲብ ለመጽእ ወሬሕ ማርስ ዲብ ኢራን እግል ልግባእ ክምሰል ቀድር ልትወገምቱ። ሰልሲተን ለድወል ቀደም እላ ሐምስ ዶል ለአተላላ ህድግ ዲብ ካዛኪስታን ክምሰል ወደያ፣ ምናተ እተ ሖር ረብሸት ሱርያ ነቲጀት ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ተቃሪር ለአፍህሞ። እምበል እሊ፣ ለድወል ዲብ ሐልፋ ወርሕ ሰብተምበር ዲብ ሰነት 2019 ዲበ መዲነት አንካራ እንዴ አጅተመዐያ እብ ቅድየት ክምሰል ሀድገ ለልትአመር ቱ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ ሩስያ ወቱርኪ እብ ሰበትለ ዲብ አቅሊም ኢድላብ ናይ ሱርያ ግብል ሀላ ዐመልያት ዕስክርየት ዲብ መዲነት ሞስኮ ግብል ሀላ ህድግ እምበል ነቲጀት ክምሰል ፈንጠረ ውዛረት ካርጅየት ሩስያ። ወዚር ካርጅየት ሩስያ ሰርጌይ ላቭሮቭ ዲብ ዮም 19 ፋብራይር ሐበረ። ክልኢተን ለደውለት ዲብ ፍንጌህን ለሀላ ፈርግ እግል ለአጭበባ ሰበት ኢቀድረያ ለህድግ ፍሬ ክምሰል ኢትረከበት ምኑ ወዚር ላቭሮቭ ሸርሐ። ቅድየት ሱርያ ዲብ ፍንጌ ሩስያ ወቱርክያ ኢመፋህመት እግል ኢትሰብብ ብዝሓት ጀሃት ፈርሆቶም ዲብ ሸርሖ ጸንሓም ቶም። ቱርክያ ዴሽ ሕኩመት ሱርያ ድድ መትቃወመት ምጅተማዕ እግል ለወድየ ለሀላ ዐመልየት ዕስክርየት እግል ልጋብሃ፣ ዲብ ዮም 18 ፋብራይር እስክ ቅብለት ምውዳቅ ጸሓይ ሱርያ እብ ድሩዓት መካይን ለተላ ወስክ ዴሽ ክምሰል አትፈረረት ለኢትትረሳዕቱ። እምበል እሊ፣ ዲበ ስዕ ሰነት ዕሉባት ለሀላ ረብሸት ሱርያ ዝያድ እግል ልትኬለም ክምሰል ቀድር፣ ምስለ ቅድየት ለቀርቦ ጀሃት ጌሞ። ዴሽ ሱርያ እበ ወድዮ ለሀላ ዐመልያት ዕስክርየት ዲብ ሐንቴ ሙሰልሒን መትቃወመት ለጸንሐያ ብዝሓት መዴን ወቃወሺ እብ ተማመን እት ሐንቲ መራቀበት ክምሰል አቴን ክምሰል ተሐበረ ለልትአመር ቱ። ሕኩመት ቻይና ለዲብ ዐዳ ሱዱፍ ለሀላ ኮቪድ 19 እባ ትብል ስሜት ለሀበቶ ጅንስ ኮሮና ቫይረስ ሐዲስ ሐን መራቀበት እግል እቴ ጅህድ ገብእ ዲብ ሀላ ተኢነት፣ ማሌ 20 ፋብራይር 114 ነፈር ሓይራም ሰበት ሞተው፣ ብዝሔለ አረይ ዲበ ዘይድ 2100 ክምሰል ወቀላ ሀይአት ለዓፍየት አፍሀመው። ምናተ እበ ሕማም ለትጸበጠው አንፋር ዕልቦም ክምሰል ነቅሰ ለሰብ ስልጠት ሸርሐው። እብ አሳስ ለሐብሬ፣ ዲብ ዮም 19 ፋብራይር ዝያድ 1700 ክምሰል ጸበጠው ዮም ላኪን ለዕልብ ዲብ 600 ክምሰል ከረ ተሐበረ። እብሊ ህኒ ለሕማም ሐን መራቀበት እግል እቴ ገብእ ለሀላ ጅህድ ፍግሪት ሰኔት ትትረከብ ምኑ ክምሰል ህሌት ሀይአት ዓፍየት ቻይና ሐብረው። እትሊ ወክድ እሊ እት ቻይና ሌጣ በሕማም ናለ ጸበጠው አንፋር ዝያደ 74,000 ክምሰል በጽሐ ልትሀደግ ሀላ። እሊ ክነ ዲብ እንቱ እት ኢራን ቫይረስ ክልኦት ነፈር ሐኮላ ሞተው። ሕኩመትለ ዐድ እግል ራቀቦቱ ጅህድ ትሩድ እግል ልግበእ አዋምር ሃይበት ህሌት። እምበል እሊ፣ 19 ፋብራይር ዲብ ግብለት ኮርያ ኦሮት ነፈር እባ ቫይረስ ክምሰል ሞተ ሸርሐ። ለሕማም ዲባ ዝያድ 24 ደውለት ምዱድ ክምሰል ሀላ ተቃሪር ዓፍየት ለአፍህሞ። ፈረንሳ ወጀርመን ዕላቀተን ዲብ ዕስክርየት እግል አተረዶት ለሰደ እጅትማዕ ውዘራ ድፋዕ ወደያ። እሊ ዲበ ፈረንሳ ግብል ሀላ እጅትማዕ ዲበ ሽቅየት ጥያራት ሐርብ ጥውራት እግል ልፍርማ ሰእየት ሀላ። ፈረንሳ፣ ጀርመን ወስፓንያ ጥያራት ሐርብ እግል ሸቅየት ለለተቅድር እትፋቅየት እግል ሊደያ ዲብ ሰነት 2010 ዲብ መፋህመት ክምሰል ባጽሐያ ለለአሽሮ ተቃሪር፣ እሊ ዲብ መዲነት ፓሪስ ግብል ሀላ ህድግ ውዘራ ድፋዕ አተላላይ ናዩ ክምሰል ቱ ልፈሀም። እግል አውሮባ ምነ መታንካብት ዕስክርየት እግል ልፍገራ ለለተቅድር ጥያራት ሐርብ ጥውራት፣ አስክ ሰነት 2040 እግል ልሽቀያ ስቱታት ክምሰል ሀለያተን ለሐብራ። ርኢስ ፈረንሳ ማኑዌል ማክሮን ዲብ እትሓድ አውሮባ እብ ኩሉ ጀዋንቡ ነፍሱ እግል ልቅድር እበ ቀደመዩ ሊካ፣ ቀደም እላመ ክምሰላ ቀደም ክምሰል ጸንሐ ልትአመር። ለእትሓድ እብ ፍንቲት ሐቆ ፈጊር ብሪጣንያ ዲበ ጀዋንብ ዕስክርየት ዝያደ ደፍዓት ክምሰል አርአ ዲብ ልሸረሕ ጸንሕቱ። ከሐይሳም ወሐይሳት መተንስየት፣ ናይ እላ ሰዓት አክባር ትግረይ ዲብ እላ ታምም ሀላ። አዜ ምስል ለተሌ በርናምጃትና ጸብሐት ኬር ወበርከት።